Nasha. Bwana aka hutonganya kawii nsiku ya yeo. Kuze matsoro ya bukandiki yeo, ya kuyongweza namna ya ambayo davi yevyo, na mpaka isasa. Husidza kwendelea, nikitsaka nguzi huyombe. Mungu uye mojo, karibu katika kikao hiki, wa naswi, dzipfenue kwehu, tumia dzevyo unatsaka, nene yawe yako. Niomba haya, tena wa Kristo usikie. Amen. Nikitsaka yeo husome dhango moja, maana kuzeli kakanganya wantu. Ikawatsanganya muno, dabu dhango ja 6 jamba hi dzawe. Wanadamu wepfokwinjipfa na kudachaa lumwenguni, wekivyaa wanawake wema wema muno. Dubva hawa wana wa Mungu waona kwamba hawa wanawake ni wema wema muno. Ndookomu wekidzihwaiya wade wonse watsakiyeo na kuwahendeza wakazao. Bwana Mungu kamba, kwa kwamba benadamu waumbwa na mii ya kufwa, hizi nsoho niwangiziyezo ntazinaungana yungo kwao kawii meshi. Ndookomu nsiku za usoni ntawakudzaishi zaidi ya miaka 120. Hizi zide ngera na hata baadaye, hawa wana wa Mungu wepfohwaa wanawake wa kibenadamu wavyaa wana nao. Hawa wana wewa wantu wa viramo vikuu vikuu, wewa majangina wa kae, na wantu weokuwa na sabi. Bwana epfoona namna ya wanadamu wabaratiyevyo kupanga mazuka mazuka na kuyadzihendea basi, kasikia tsungu mkuu muno, kadziuti kwamba wanadamu kawaumbia e raga. Makisa kamba, nijwa kuwanangananga wanadamu pamoja na wadondo wa gubani wonse. Nawanangananga hangu wadondo wakuu hata wadodo, pamoja na nyuni wonse niwaombieo. Koro hachi nyakudziuti ni kwamba niwaombia. Ela kahi ya wanadamu wonse, Mungu etsakizwa ni Nuhu. Hi dhango ni dhango dzumu. Maana yakwe haya nejo hapa, mambo ambayo kwamba yesa kutsanganya wantu kwa miaka minji. Mambo ya wana wa Mungu wahwayeo wanawake wa wanadamu. Nikitsaka hudziuze swali, ama maswali, kuhusu wana wa Mungu na wanawake wa kibenadamu. Swali ja dura ni kwamba, hawa wana wa Mungu ni malaika? Kwa hiyo hawa malaika watamani wanawake wa kibenadamu, kisa wayaa nao. Na wavyaa majitu. Na ndio maana Mungu kajunanga lumwengu. Hudziuze maswali nguzi. Dze hawa wana wa Mungu ni malaika? Hata wasomi wa Biblia wanakudza waka wagaika vitaro viwi. Kwa wade ambao watara kwamba hawa wana wa Mungu ni malaika. Nikitsaka hudewe napo nguzi. Wana wa Mungu kuwa malaika. Ndio masoro vikwena nduga. Hii lugha ya kwamba wana wa Mungu ni malaika itumika pia katika kitabu cha Ayubi, dhango ya dura, kidibu cha 6. Ayubi kamba, siku moja wana wa Mungu wenda wakadzianganye usoni kwa Bwana. Shetani naye kadzingiza longoni mwao. Katika kitabu cha Ayubi dhango ya dura, hawa wana wa Mungu wahadzijweo hapa ni malaika, wendeo usoni kwa Mungu, na shetani akidzingiza longoni mwao. Kwa hiyo ndio kwamba katika Biblia, wana wa Mungu ni malaika. Ayubi 38, kidibu cha 7, chamba, huku hizi nyoha za magura zikiwa kwimbani pamoja na hawa malaika wonse wa mbinguni wakibigabiga hoihoi. Hapa hadza malaika. Tafsiri nyingine zahadza wana wa Mungu. Na wana wa Mungu ni malaika. Kwa hiyo, badala na kwamba katika Biblia, wana wa Mungu, wewe wakihadzwa, mie vengine ni malaika. Dza sambo kwamba hawa malaika wenda usoni kwa Mungu, hada hadewa ni malaika. Sambo Mungu ekiumba kesa kuumba, hizi nyoha za magura zikwimba, na hawa wana wa Mungu wa malaika wonse wakibiga hoihoi. Ni kwamba hawa wana wa Mungu wahadzijweo hapa ni malaika. Ela kawii wana wa Mungu ni sari iyo likitumika kwa malaika na hata kwa binadamu. Kwa hiyo wana wa Muungu si sari ya malaika basi, itumika kwa malaika na hata kwa binadamu. Chuo cha Isaya, dhango ya 1, sorry, si Isaya, Hosea. Hosea dhango ya 1, kidiku cha 10, yamba, "Ela nsiku hiye Waisraeli wadzawa wenji dza mtsanga wa bahari, usioweza kupimika wala kutalika. Makisa pfantu pfepfo kwambigwa, nywinywi ntamukuwa wantu wangu, wadzahanigwa wana wa Muungu e mojo." Kwa hiyo wana wa Muungu si malaika basi, hata wanadamu ambao wekimtii Muungu wekihanigwa wana wa Muungu, dza Hosea dhango ya 1, kidiku cha 10 vyenevyo. Chuo cha Kumbuso ya Sheria 32, kidiku cha 5, chamba, "Ela nywinywi Waisraeli ntamukuwa wahikizika kwakwe, ntamukuwa wanawe kawii." So wepfokuwa wahikizika, wakimtii Muungu, wahanigwa wana wa Muungu. Sambi wayatsa kumtii Muungu, watura kuhanigwa wana wa Muungu. Kwa hiyo wanadamu wewa wakimtii Muungu wekihanigwa wana wa Muungu. Chuo cha Yohana dhango ya 1, 12 yamba, wonse wamwikizio Kristo wapfegwa uwezo wa kuwa wana wa Muungu. Kwa hiyo maana ya hapfo ya kuwa mwana jwa Muungu ni kuwa muntu ambaye kamwikiza Yesu Kristo dza mupfonya jwakwe, kapfegwa sari na cheo cha kuwa mwana jwa Muungu. Kwa hivyo huchokwonani hapfa ni kwamba sari dya mwana jwa Muungu itumika kwa malaika, mbii itumika kwa wanadamu wewa wakimtii Muungu. Nataka utseke usoni kachuchu kuhusu hawa wana wa Muungu. Chuo cha Zaburi 32, kidiku cha 6, Daudi akiora, ekena kuhusu matoibi ambao kwamba wekiwa katika nchi ya Israeli. Wapfegwa sari kuu zaidi, kamba, "Nyamba nywinywi mu miungu, nyonse mu wana wa huyu awe dzuu." Hawa wana wa huyu awe dzuu, ambao wekihukumu Waisraeli, wahanigwa miungu, kwa kwamba kwa mamlaka wekuwa nayo dza matoibi, wewa wakihukumu kesi za wana Israeli, haya maisha ya wanadamu ya mikoni mwao. Wakimhukumu huyu kufwa, anabigwa na mawe anayagwa. Wakimhukumu kukaa mojo, anakaa mojo. Kwa hiyo wahanigwa miungu kwa kwamba wewa na mamlaka na kuhukumu muntu kuishi ambu kufwa. Mbii, wewa ni wana wa awe dzuu. Kwa hivyo sari dya kuwa mwana jwa Muungu si dya malaika basi, ndya malaika na wanadamu wakimtii Muungu. Na hawa wanadamu kawii ambao wekihenda kazi ya kuamua dubi za Waisraeli wahanigwa miungu katika Zaburi 82, kidiku cha 5. Kwa hiyo kweli ni kwamba hawa wana wa Muungu wa chuo cha Dabvu dhango ya 6 wanaweza kuwa si malaika. Maanakwe kati hidi sari ndya wanadamu na malaika. Matayo 22, kidiku cha 30, Yesu kadzakeleza na hi dubi kabisa. Maanakwe katika chuo cha Dabvu, hukiwa kwamba ni malaika ambao watamani wanawake wa kiwanadamu, kisa wawahwaa na wavyaa nao, hunawa hwenda nze kachuchu. Maanakwe Yesu kadzakamba, ngera ya wantu ya kudzafufujwa ntawakudzahwaa wala kuhwajwa, koro wonse wadzawa dza malaika wa mbinguni. Yesu ambaye kamanyi hachi ya Muungu keleza kwamba ngera ya ufufuo, hawa wadzofufujwa ntawawezi kuhwaa wala kuhwajwa. Wadzawa dza malaika, koro malaika ntaku wayume wala wake. Bwana ashade kwapfo wapfo. Kwamba katika hii dhana hiyo kuwa hapfa, ya kwamba hawa wana wa Muungu ni malaika ambao wadza wahwaa wanawake wa kiwanadamu, hiyo ya nze ya hachi ya Muungu. Koro malaika ntawahwae wala ntawahwajwe. Ntawayikutamani wanadamu, kudzayaa nao wavye wana. Ambu kwa ufufi, malaika ntawa sehemu za siri dza za wanadamu. Bwana ashade. So swali nauza kwamba, hawa wana wa Muungu ambao watamani wanawake wa kiwanadamu mpaka wakidza wakiyaa nao nyadega? Hawa wana wa Mungu wewa ni wa? Huna kudzokwenda tsowa modza za wasomi wa Biblia na za Wakristo. Kwanza Wakristo wa yeo, humalafa muno husoma Biblia. Hunasoma napfa, hukagija napfa. Lakini nikitsaka hugale nyuma kachuchu, hupate hi picha yonse ye hadisi. Kona kwa kusikia nsumwi zangu na maongwezo yangu, hangu mwezi uchiyeyo, hudabva na dabvo, Adamu na Hawa, ambao waja tunda wasijomala kuja, kisa wadaramiswa, wavigwa nze ya Edeni. Wakidaramiswa, Hawa kamiha, na kavya mwana, kamuhana Kaini. Kisa kamiha kawi, kamvya Habil. Habil kakubaligwa ni Mungu, Kaini kajizigwa, na Kaini kamuyaga Habil. Baada ya kumuyaga Habil, Hawa kamiha kawi, kavya mwana, kamuhana Seti. Saa mvyeyo Seti, Seti nae kavya mwana kamuhana Enosi. Na saa Enosi avyejweyo, hawa wantu wada kumwimba Bwana. Natsa ugale kwa Kaini. Kaini akinuka, kenda kambaka mudzi, na kavya kivyazi chakwe. Kwamba ni kivyazi cha wantu, ukiweza kusoma Biblia, kiwa cha wantu wa vikodzo, wantu wakali. Na hudzo umuyo wa Lamek, ambae kayawa kwa Kaini, ambae katika historia ya wanadamu ya kibiblia, ndiye mwanadamu jwa dura ambae kamba Mungu kumpa bibi muke mmoja, mi naho wake wawi. Kumpa bibi Kaini, kumuhukumu bibi Kaini hukumu ya kuwa mtu asiyekuwa na kituo, na kumhukumu kwamba kayaga mtu mmoja, ela mimi niyaga mtu. Obode muhude muhurani kaningiza mada. Lamek ndiye jwa dura ambae kwamba katunga wiya wa kumarembosa uyaji. Na ndiye ambae ka wake wawi. Kisa yuvye jwa Kaini kawi, ndijo ambajo dzavya wantu wa kulekanya viera, wantu wa kulekanya vija, vifaa vya muziki. Ni upande jwa Kaini. Na wadzimbakia madzumba, weka misinji ya kutsamshoga Mungu. Ela yuvye jwa Seti, ndio wadzoweka misinji ya kumuhana Mungu, ya kumulacha Mungu. Ukira dango ja tsano, huyo wa yuvye jwa Seti kawi, wekera na kufwa, mtu anaishi miaka magana kisa akafwa, miaka magana kisa akafwa, ela Henoke, ambae kawa na ushirika na Mungu, kawa na uhusiano na Mungu. Henoke kakufwa, Henoke kadzakaara, makwe Mungu kamuhwaa. Na kwamba Henoke ndio picha ya dura ya Wakristo wadzopfojwa ni Yesu siku moja, taudzi kombani hari. Huju jwa ni uhanga na yuvye jwa Seti. So ikiwa mvye mbii, yuvye jwa Kaini, jwa wantu wa vikodzo, wasiommanya Mungu, weokuwa na akili na mwelekeo wa misinji ya maendeleo bila Mungu. Na yuvye jwa pfii njwa Seti, njwa wantu weomshoga Mungu, weokuwa na misinji ya kimungu. Sasa, dango ja handahu didza na picha ya hizi mvye zo mbii. Yuvye jwa Seti, na yuvye jwa Kaini. Kwamba yuvye jwa Kaini ni wantu wambo kwamba wekihenda watsakiyeyo. Yuvye jwa Kaini njwa wantu wambo wekiho wake wenji wenji, huku Mungu kamba mume mmoja na mke mmoja. Kuona kwamba yuvye jwa Kaini njwa wantu wambo wekiyagana basi, bila kuwa na oga. Kiswa kahuna meya ya kushada uyaji. Ni wantu wambo wekidzimbakiya midzi ya kukaa ili watseta misa za bijo Kaini. Ni wantu wambo wedzielekanyia vija vya miziki na viera. Kwa jumla, weweka misinji ya maisha ya kilumwengu yasiyokuwa na oga wa Mungu. Ela yuvye jwa Seti ni wantu wa kumwimba Mungu. Ni wantu wambo kwamba wewa na madzikwatio na Mungu. Wantu wambo wahuna masari wana wao yeyoyanga faro yao yeyokuwa nayo kwa Mungu. Ni wantu weokuwa na ugaragara, weoyanga maisha ya ugaragara kahi yao na yuvye jwa Kaini. Ni wantu wambo wahanigwa wana wa Mungu, koro wedzimkwatia Mungu. Ela huju yuvye jwa Seti kawi, hukidza dango ja handahu, ndio wambo wadzada kunjia tamaa ya kutamani hawa wanawake wa kivyazi cha Kaini. Wada kudzihwaiya wake basi basi. Kidingu cha pili chamba, wekidzihwaiya wade wonse watsakiyeyo na kuhendeza wakazao. Wadziarerwa na wadzijipata. Wada kudzihwaiya wakidza ivo wakitsaka. Hi tamaa ya matso iwanjia, wada kuona hawa wanawake wa kivyazi cha Kaini, na wada kuwahwaa. Dura kuwa kuna ugaragara wa uvyejwa Kaini na uvyejwa Seti. Ele fika dhangu ya handahu, hawa wana wa Muungu, weo dzimkwatia Muungu, wanjia tamaa ya kuona hawa wanawake wa Kaini, wanawake wa wantu wasiomanya Muungu, kwamba wanatsakiza, na wada kuwahwaa. Yesu kadza kanena katika Matayo 24 kidingu cha 38, kamba koro hizi dengera wantu wambijwa, ela wakaiya raha ya kilumwengu, kuja na kunwa, kuhwaa wake na kuyoza wanawake wao, mpaka hide nsiku ya Nuhu anjiyeyo mude safinani. Ntaudzi kwamba wekihwaa wake basi, ambu kuya kuna mambo ambayo wekihenda machafu machafu. Che Biblia ihwambiyecho wazi wazi, ni ukatili weokuwa nao. Mbii ni tabia ya kudzihwaiya wake basi basi, bila kuwa na kigeo cha kudzipima na kukoma. Ndiyo sababu Muungu kadza kawayowa hawa wantu. Kawayowa hawa wanawe. Wantu wanijowa na Muungu, wasiodzihini, ambao wada kutsowa wake basi basi, na Muungu kadhimwa. Kamba, kwa kwamba wanadamu waumbwa na mii ya kufwa, hizi nsoho niwangiziyezo ntazinaungana yuungo kwao kawii meshi. Ndookomu nsiku za usoni, ntawakudzaishi zaidi ya miaka 120. Muungu kayahuna maisha yao, ya wanadamu, yagala mwiso kabisa muntu akijara ni miaka 120. Dura, wekiishi miaka 800, miaka 500. Ela baada ya maisha ya umbayuwayu, maisha ya kutola kikomo, maisha ya kutsadzihini, maisha ya kutsadzikuga, Muungu kahuna maisha yao. Maisha yagala miaka 100. Yeo, ukiishi miaka ya 40, hata una bahati. Ni dza Muungu sa kahuna kawii hi miaka kawii. Kuna ja famili zingine ambazo kwamba hata ntawaishi hata miaka 60. Wanahunika dza maua wakiwa wana. Wandugu zangu, kona kuona kwamba katika famili yenu kuna hiyo dina, wantu wajari, kwenu ntaku majarisa, ado mlacheni Muungu. Ni kujuza kwamba dze ayu Muungu ayu mutsoya pfantu ga? Mbona kwehu ntaku majarisa? Mbona wangine wana wantu wakuu, naiko ntaku wantu wakuu? Ni kwa sababu ga? Muungu kutsoya pfantu ga? Maakwe je Muungu e na hukumu, ndiye Muungu e na nanso na tei. Ndiye Muungu enakudza kapima kawii, na wantu wakimugalia na hachi, wakimvuza wakimwemba Muungu, Muungu anakudza kawayatsiya, na wagalicheni miaka yao ambo mba idigwa ni nzige, idigwa ni magere, anawagalichia kawii. Wandugu zanguni, ndi nsiku zingi za mizanini, hujiwe kwamba ayu Muungu mutsoya ku. Mnamba ye bizehu, watsa wantu ga. Maana yako angina kwamba kweo ntaku majarisa, ntawajari, mbona? Mbona dura Muungu kavya miaka minji, yogela miaka michuchu basi? Mara njwazi hu, mara ni ajali, wantu wakudzifiani basi. Ni kwa sababu ga? Kona humgalia Muungu, Muungu naye anahugalia. Inakadza kwamba hawa wana wavyeijweo ni hawa wana wa Muungu, na wanawake, na hawa wanawake wa sindo wa Kaini, hawa wana wavyeijweo ntakuwa wana wa kawaida. Ni wana ambao watsanganyika. Wada kuwashambulia kawii hawa wantu wawavyeyeo. Ni wana ambao wana viramu vikuu vikuu, lakini ntakuwa na oga wa Muungu. Maana yakwe, ukihwaa muntu ammanyiye Muungu, ukimyoza muke asiyemmanya Muungu, akiwa na wana, anayongweza ya Muungu. Saa zionuka huyu mama anayongweza kilumwengu. Hawa wanatsanganyika. Ndiyo maana Muungu katsa kwamba kuwe na ugaragara wa wanawe na sio kwa wanawe. Paulo kadza kauza ekamba, kuna kuingana ga kwa kiza na muyanga? Wewe kummanya Yesu Kristo ndipo ndio maisha yako. Huyu ndiye atoesha kumkana ni nkanaye. Ze mnatsanyikaje kwa kitu kimodza? Huyu ni ulimwengu gogo. Hii hekalu ya Mungu kainjie, ela kunjia nukude. Kwa kuna chani ngituka. Hawa wana udzovya, tawezi kumanya Mungu. Maana yako fatekwa na huyu muyume dzami, na kwamba kumanyikiza Kristo. No muke udzovya kwa huku Yesu nikapo. Hawa wana udzovya wewe, wanammanyadze Mungu wayu? Maana wadza wanoyoma kwa muda muyeya. Wanammanyadze Mungu? Idza ni wana ambao wavyajwa, kwa Yesu tawapo, kwa lumwengu tawapo, kwa Mungu wakulachwani, kwa Shetani pia no tawapo, hapa kaikai hapa. Unakupata hasara ambao tuwezi kugharimika. Hawa wana vijo hapa ni wanaokuwa na miojo miumu. Ni wana ambao kwamba tamudzi Mungu, ambao kwamba wana miojo katili. Na da ambao wada kuhenda ta kumtsakiza Mungu. Wanadamu wada wakutara na kuhenda mazuka. Ha mazuka, mwanadamu kila ikachea, hakika ikachea kutara, anataria mazuka. Tanguzi nikuuze pe, sa unakachea kutarani, unakaa na kutara, unatara haya Mungu ambao utara ya Shetani? Maana kwa Biblia na kwamba, hawa wanadamu sawa kaiyo chia. Kila wakitara, wanataria mazuka. Kila wakipanga, wanapanga mazuka. Wanapanga yasiokuwa Munguni. Wanapanga yasiokuwa hachini. Na ndio maana Mungu kawayowa na kasikitika. Na Biblia yamba kwamba, kidiku cha handahu, Mungu kasikia tsungu mukuu muno, kadziuti kwamba kaumbia wanadamu eraga. Mungu haya ayo wanadamu akuhendani yamusikitisa, na yampa kudziuti. Nguzi nikuuze, huyu Mungu huikiza kwamba ni Mungu ambaye kamanya kila kitu, hata kisizahendeka. Yaani hangu kadzaumba lumwengu, kama kuna mtu adzehanigwa Falama, na kadza kapa nsi yo mukuu msuwaki, insiku ya yeo, kwena haya. Kayamanya kabla lumwengu tajizaumbwa. Na samba Mungu akiumba Adamu na Hawa, kamanya yadzohendeka. Duva hapa ayu Mungu ambe kamanya kila kintu kiyohendeka, mbona hapa adziutiza kwamba ya nkavidzi? Maana hapa Biblia inena kwamba Mungu kasikia tsungu na Mungu kadziuti. In fact, Biblia ya Kizungu, King James, yamba God repented. Kurepent ni kuperuya nia. Ayu Mungu ambe kamanya kila kintu, mbona hapa akadziuti? Nataka humanye kwamba Mungu si mwanadamu. Na hwena kwamba sayo kiwa dhango ja dura kiamba Mungu kaumba mwanadamu na sura yakwe na yumbo jwakwe, kunena kwamba Mungu nka sura dze yako. Kora matso yako mawii ya kwena mambo ya kutsakamilika. Mungu nka masikio mawii dza yako, wala Mungu nka kona dza kako. Mungu nka mikono miwii wala nka maguu mawii. Hizi sehemu zako za mwii uzo nazo za kunena kitu kimoja, kwamba wewe hukamilika. Na Mungu si mwanadamu. Katika Yohana dhango ya 4, Yesu kadza kamba Mungu ni ruhu. Na ruhu tai sehemu za kimwii zeze. Lakini pengine wewe u mvyazi mwenzangu dzami, na una mwana jwa miaka 3, miaka 4, miaka 5. Ukotumia lugha yakwe ya kumwongelele mwana, unajisusia mpaka lugha yakwe ambayo kwamba anaweza kuimuka. Kisha watumie lugha ili aimuke. Maana utumia lugha ya kiwatu wakuu kawezi kuimuka. Kizungu, fati theology, na kwamba kuna lugha yahanigwa anthropomorphic expressions used of God. Yaani Mungu kona akamba huu mkono wangu si mfufi, si kwamba ana mkono dzo wako. Kautumia lugha ya kiwanadamu ili we uimuke kwamba je nkadzashindwa ukuponya. Mungu akamba ili jizo jangu ja kuzunguka ndi lumwengu juzima, ili nione dembe akamilika mojo kwangu, wote Mungu ana matso dza yangu na yako. Haya ko ni mema, tamiwani, haya yangu anavamia makwe sione kui. Lakini Mungu kaa matso dza yako na yangu, wala Mungu kahitaji matso yako apate kuona, kamanya kila kintu. Anaona bila kitu, bila kuwa na matso. Anasikia bila kuwa na masikio. Na anakwenenda bila kuwa na maguu. Mungu je yupo bila kuwa na mojo. Na Mungu kaa mojo bila kusoha. Akaamba Mungu kaa mojo, kautumia lugha ya kiwanadamu, ili wewe nami, kwiyo na akili ndodo, kuimuke huku wa Mungu yona. Kautumia lugha za kiwanadamu, ili upate kuimuka. Sasa hapa, akiamba Mungu kasikia tsungu na kajiuti, si kwamba Mungu yo ankaji, kamanya. Ela kutumia lugha ya kiwanadamu, akweleze hili vya Mungu asikievyo mmojoni. Kwamba, saombi yo mwanadamu, kamuumba apate maisha mema. Kisa aishi maisha ya kuungana yungo, maisha yasiyo mwiso. Ela yeo mwanadamu kajitsania, hata ambao wanikwa wana wa Mungu wajitsania kuishi maisha ja wana wa Kaini, Mungu kasikia tsungu mmojoni. Ne lugha ambayo Musa akaweza kuandika hapa ni kwamba Mungu kajiuti. Ni lugha ya kiwanadamu, wikitsaka ambeje kwani wewe? Kuona kucha kunyambia wewe kushindwa. Kasikia vile nikwambiani. Ni lugha ya kiwanadamu ya kuweza mwanadamu uimuke de ya Mungu asikie mmojoni. Utsungu, de hali asikiyeyo. Na Mungu kahuna shauri ya pii. Shauri ya dura ni kwamba, kamba hii miaka ya mwanadamu anaipunguya idze miaka 120. Shauri ya pii hunioni kwamba kamba ade wanadamu wonse wede eneo udo wakati anawesa, hangu wanadamu na wadondo. Siji kwamba hawa wanadamu wekia na wadondo, siji. Siji kwamba hawa wanadamu wekiana wayume kwa wayume, wake na wake, mimi siji. Siji kwamba wekihwa wayume, wakahwa wayume wenzao, mimi siji. Siji kwamba hawa wake wekihwa wake wenzao, mimi siji. Ela hizi ndoa zodo wakati tazikumtsakiza Mungu. Koro ni ndoa za wana wa Mungu na wana wa Kaini. Na kwamba yekihwana dze mimi simagu, lakini hizi ndoa ziwa ni ndoa nchafu, ndoa nzuka. Kwa hiyo Mungu kahuna shauri kwamba anawesa wanadamu woti do wakati. Dhango ja 5, kwiposoma, kidiku cha 32 chamba, kabla ya dhango ja 5, dhango ja 5 kidiku cha 29 yamba, na kamba, huyu mwana kadza hufa kusoha, kuyawana hidi digembe ja kufwa na kupona. Hwijo kuimani kwa dzambo ja hu mtsanga wa Bwana auduiyeo. Ndookomu kamuhana Nuhu. 32: Nuhu epokuwa na zaidi ya miaka 500, kawavya ade Shemu, Hamu na Yafeti. Hamu insumu hizi zihadza wantu katika ivejwa Seti, mpaka kudza Nuhu, ambaye kamvya Shemu, Hamu na Yafeti. Dhango ja 6 hujeleza machafu na mazuka yo yakendeka lumwenguni. Kwamba wanadamu kila wakikacha wakitara na wakipanga, wekipanga mazuka pa hupu. Ela dhango ja 6, kidiku cha 8, kiyavya muyanga kuzimu maikiza. Hidi dhango jidi kidiku chamba, ela kahi ya wanadamu wonse, Mungu etsakizwa ni Nuhu. Biblia ya Kizungu yamba, "But Noah found favor before the Lord." Mungu katsakizwa ni Nuhu. Nuhu ewa garagara. Hasa kuona ni kwamba dhango ja 5, hii tsaa izimika. Tsaa ya madzikwatyo katika nyumba ya Adamu izimika. Ela Mungu dza Mungu munanso na Mungu mununu, kadza kumbuka Adamu, kampatiya mwana hanijwe Seti. Seti kamvyaa Enosi. Kudabva ibada ya Mungu. Kisa kudza kunjia kufwa, kufwa, kufwa. Kudza kuvyajwa Henoke, ambaye ni tsaa ingine ambayo imwika. Kise fika pantu mumukamu wa Henoke, hasa kudza hi dina ya wana wa Mungu kupfa wana wa kiza, wana wa muyanga kupfa wana wa matani kuzimu. Kunjia kiza chago. Na saa Mungu arejeeyo, asikitikiyeyo mojoni, akihuna kuwesa wanadamu, kwiwa kuna katsemela kakuu katika maisha ya mtu mmoja tu, ambaye kihanika. Na maana ya Nuhu ni kuikamaza mtu, ni kuyavya hara. Nuhu ewa garagara do wangine, ndio maana kamfumu kamuka tsakizwa naye. Kwa ndugu zangu, vya hivi, hu lumwengu juzuka muno. Lakini Mungu anataka kuona ugaragara katika maisha yako na maisha yangu. Maishani mwangu na maishani mwa watu wangine. Hapfa huona kwamba hu lumwengu ujaa kiza ni uyaji na kila aina ya uchafu. Ela hiyo laini ya Seti, ambayo kwamba wenji wanjia kizani, kwiwa kuna mtu mmoja tu ambaye kawa papa jwa faro, hi ngera, ewa ni Nuhu. Na Mungu katsakizwa naye. Ni kwa sababu ga? Uvyee jwa Kaini ntaukuoneka na muntu ekwa na katsemela. Ishinu wakaa kuwanua hawa wana wa Mungu kunjia kizani. Na wafanikijwa. Wakiwa wakikusa wafanikijwa. Koro hawa wana wa Seti, waheka, wada kunjia hukude. Ela kuwa kuna mtu mmoja ambaye kayanga ugaragara kahi ya nyumba ya Seti, nyumba ya Kaini. Ewa ni Nuhu. Yesu kadza kauza, kamba, hiyo ngera ya mwisho kudze kifika, dze ayo Bwana Mungu kadzaona faro lumwenguni? Paulo kadza kayavya hadisi ya wakati wa Eliya. Eliya akiamba Bwana, wayaga manabii wako wonse. Mungu kadza kamba, nidzibakishia watu 800 wasiomvunzia nkuhi Baali. Eliya katara kwamba ni kejihe heke tu. Koro Israeli yonse ikimwemba Baali. Ela kambijwa Mungu kadziwekea gere kaba nkaba za wantu 800 wasiomvunzia nkuhi Baali. Paulo kadza kamba, ndivyo mpaka hi saa sambi. Kuna wantu wakembejweo ni Mungu, wapfonyejweo na faro, ambao wagaragara na wanadamu wangine wonse. Nyakuyombeani wewe, nawe uniombe mimi, ili Yesu akidza mwedha pfii, aone ugaragara na akukubali kwenda usoni kwakwe. Nyakuyombeani wewe, nawe uniombe mimi, kwamba Yesu akiwa ye ulumwenguni, aone ugaragara wehu na lumwengu. Mungu nakuvodhi.